बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। एह् कथा श्री सत्यनारायण भगवान दे पुन्नेआ दे व्रत दी कथा ऐ। इक समें नैमिषारण्य तीर्थ च शौनक आदि 88000 ऋषियें श्री सूत जी गी पुच्छेआ हा कि प्रभु, इस कलयुग दे बिच जेह्ड़े कोई वेद विद्या नेईं जानदे, उंʼदा उद्धार किʼयां होग? ते श्री सूत जी ने आखेआ, "में तुहानू इस श्रेष्ठ व्रत दी कथा सनांग।" ते श्री सूत जी ने आखेआ, "मुनि नारद जी इक दिन घूमदे-घूमदे धरती लोक पर गे ते उʼनें दिक्खेआ किश लोक इत्थै बड़ा कश्ट पा दे हे ते ओह् इंʼदा दुख दूर करने आस्तै विष्णु लोक च गे।" ते विष्णु लोक च उत्थै विष्णु भगवान गी पुच्छन लगे, "हे नारायण, जे तुस मेरे पर दया रखदे ओ ते मिगी ऐसा उपाय दस्सो कि थोह्ड़ा जेहा जतन करने कन्नै इंʼदे लोकें दे दुख दूर होई जान।" ते विष्णु भगवान ने आखेआ, "हे मुनि नारद, स्वर्ग ते मृत्यु लोक दोनों च इक उत्तम व्रत ऐ।" ते नारद जी ने आखेआ, "भगवान, उस व्रत दा फल केह् ऐ, विधान केह् ऐ ते किस दिन एह् व्रत रक्खना चाहिदा? ते पूरी कथा सनाओ।" श्री सत्यनारायण भगवान आखदे, कुसा बी दिन श्री सत्यनारायण भगवान दी शामीं लै विधि विधान ते श्रद्धा कन्नै पूजा करियै ते शामीं रुट्टी ब्राह्मणें गी खलाइयै ते फिर आपूं खानी ते पूरा दिन भगवान दा सत्संग करना। एह् व्रत मनवांछित फल देने आह्ला ते कन्नै धरती लोक पर मोक्ष दा सरल उपाय ऐ। ते एह् व्रत अस अपने बजुर्गें गी पुन्नेआ आह्ले दिन रखदे दिखदे आए आं, जेह्ड़ी म्हीने च इक बारी औंदी ऐ। ते दूआ ध्याऽ, श्री सूत जी आखदे, "हे ऋषियो, जिʼनें पैह्लें एह् व्रत कीता, उंʼदी कथा सुनो।" काशीपुरी नगरी च शतानंद नांऽ दा ब्राह्मण हा, जेह्ड़ा बड़ा गरीब हा ते भिक्षा मंगियै रुट्टी खंदा हा। ते सत्यनारायण भगवान ओह्दे कोल इक दिन बुड्ढे बनियै चली गे ते उसी पुछदे, "हे ब्राह्मण, तूं इन्ना दुखी की ऐं ते मिगी सना।" ते ब्राह्मण ने सारा हाल उसी अपना सनाया। ते भगवान जेह्ड़े बुड्ढे बनियै गेदे हे, उʼनें पुन्नेआ दे व्रत दी विधि सनाई ते अंतर्ध्यान होई गे। ते ब्राह्मण ने सोचेआ, "में एह् व्रत जरूर रखगा।" उसी उस रात नींदर बी हैन्नी आई। ते ओह् सवेरै उट्ठियै ते भिक्षा मंगन चली पेआ। उस दिन उसी भिक्षा च बड़े पैसे थ्होए ते ब्राह्मण ने अपने परिवार सहित व्रत कीता ते ओह् बड़ा सुखी होएआ। होर हर म्हीनै ओह् व्रत करन लगी पेआ। ते श्री सूत जी बोले, "संसार च होर कुʼन-कुʼन ने व्रत रक्खेआ, ओह् बी सनाओ।" ते श्री सूत जी आखदे, "इक लक्कड़हारे ने बी ब्राह्मण गी पुच्छियै ते एह् व्रत रक्खने दा संकल्प लेआ कि अज्ज लक्कड़ियां बेचियै जेह्ड़े मिगी पैसे थ्होङन, ओह्दे कन्नै में पूजा दा समान लैगा ते में बी सत्यनारायण भगवान दा व्रत रखगा।" ते उस दिन उसी चार गुणा ज्यादा पैसे मिले। ते उन्न बड़े विधि विधान कन्नै बरत रक्खेआ ते बुड्ढा लक्कड़हारा बी धन-धान्य ते पुत्र आदि संसार दे सारे सुख भोगियै ते बैकुंठ गी चली गेआ। ते हून त्रीया ध्याऽ सुनो। इक उल्कामुख नांऽ दा बुद्धिमान ते सत्यवक्ता राजा हा। ते राजा ते रानी दोनों भद्रशीला नदी दे तट उप्पर श्री सत्यनारायण भगवान दा व्रत ते पूजा करा दे हे। ते उत्थै इक साधु वैश्य आया ते पुच्छन लगा कि "एह् तुस केह् करा दे ओ महाराज? मेरी बी सुनने दी इच्छा ऐ।" ते राजा ने आखेआ, "ए साधु, पुत्रादि दी प्राप्ति आस्तै इक महाशक्तिवान सत्यनारायण दा व्रत करा दे आं।" ते साधु ने आखेआ, "मेरे बी कोई संतान हैन्नी ऐ ते में बी कथा अनुसार इस व्रत गी करङ।" ते ओह् घर गेआ ते उन्न व्रत दा सारा समाचार अपनी स्त्री लीलावती गी सनाया। ते उन्न आखेआ, "जिसलै मेरा संतान होग ते फिर रखगा।" ते भगवान दी कृपा कन्नै 10वें म्हीने बाद गै ओह्दे घर इक कन्या दा जन्म होएआ ते ओह्दा नांऽ उʼनें कलावती रक्खेआ। ते लीलावती ने अपने पति गी आखेआ, "ते जेह्ड़ा तुसें व्रत दा संकल्प लेआ हा ते उसी पूरा करो।" ते साधु ने आखेआ, "में एह्दे ब्याह् पर रक्खी लैगा।" ते ओह् दिनो-दिन जुआन होई गेई ते कलावती दा ब्याह् बी होई गेआ, पर साधु वैश्य फिर ओह् बरत रक्खना भुल्ली गेआ। ते ओह् ससुर जमाई बपार करन बाह्र राजा चंद्रकेतु दे नगर च चली गे। फिर श्री सत्यनारायण भगवान बड़े क्रोधित होए ते साधु वैश्य दे परिवार ने बड़ा दुख पाया। राजा चंद्रकेतु दे नगर च श्री सत्यनारायण भगवान दी माया कन्नै कोई दो चोर राजा दा धन चुराइयै लेआ दे हे ते भगवान दी माया कन्नै जित्थै ओह् ससुर जमाई बैठे दे हे, उʼनें ओह् धन उंʼदे पिच्छें रक्खी ओड़ेआ ते राजे दे दूत उʼनेंगी चोर समझियै फड़ियै लेई गे ते राजा ने उʼनेंगी कारावास च बंदी बनाई ओड़ेआ। ते उद्धर लीलावती ते कलावती मां-धीऽ दोऐ बड़ियां दुखी होइयां। ते इक दिन अन्न दी चिंता च कलावती कुसै ब्राह्मण दे घर गेई ते उत्थै उन्न श्री सत्यनारायण भगवान दा व्रत होंदे दिक्खेआ। ते घर आइयै उन्न मां गी सनाया ते उ'नें दौनें बड़े विधि विधान कन्नै बरत कीता। ते उद्धर राजा चंद्रकेतु गी स्वपन आया कि जेह्ड़े दो चोर तूं फड़े दे न, इ'नेंगी छड्डी ओड़, निं ते तेरा राज्य पुत्तर आदि सब नश्ट होई जाग। एह् सब भगवान दी माया कन्नै होआ दा हा। ते राजा ने एह् स्वपन सभा च सनाया ते सवेरै उ'नें दौनें गी शैल कपड़े, बस्तर पोआए ते मता हारा धन दित्ता ते आदर सहित उ'नेंगी विदा कीता। ते चौथा ध्याऽ सुनो। ओह् दोनों किश्ती च बेहियै घरा गी औन लगी पे ते श्री सत्यनारायण भगवान भेश बटाइयै ते उं'दी परीक्षा लैन लगी पे ते पुच्छन लगे, "थुआढ़ी नाव च केह् ऐ?" ते अभिमानी साधु आखदा, "तेरी कोई धन लैने दी इच्छा केह्? एह्दे च ते बेल पत्ते न भरे दे।" ते भगवान क्रोधित होई गे। भगवान दी माया कन्नै ओह् बेल पत्ते गै होई गे। ते साधु फिर रोन लगी पेआ। ते जमाई ने आखेआ, "जरूर उस बुड्ढे ब्राह्मण दी माया ऐ, ते चलो उं'दे कोला माफी मंगने आं।" ते ओह् दोनों गे ते आखदे, "हे भगवान, थुआढ़ी माया गी ते ब्रह्मा आदि बी निं जानी सके। अस ते इक तुच्छ प्राणी ऐ, ते भगवान, सानूं माफ करो।" ते ओह् समर्थ अनुसार उं'दी पूजा करदे ते भगवान उ'नेंगी माफ करी ओड़दे। ते फिर किश्ती च फिर धन भरोई जंदा। ते ओह् घरा गी आई गे। ते इद्धर लीलावती ने जिसलै समाचार सुनेआ कि ओह् घरा गी आई गे, ते उन्न अपनी कुड़ी कलावती गी आखेआ, "तूं कथा पूरी करियै आ ते अ'ऊं जन्नी आं।" ते कलावती बी प्रसाद छोड़ियै ते मगर दौड़ी गेई। अग्गें उन्न दिक्खेआ, ओह्दा पति जेह्ड़ा हा, ओह् अदृश्य होई गेआ, नाव सहित पानी च डुब्बी गेआ। ते कलावती रोन लगी पेई। ते साधु वैश्य समझी गेआ कि एह् जरूर श्री सत्यनारायण भगवान दी गै माया ऐ। ते साधु ने आखेआ, साधु ने आखेआ, "हे भगवान, जरूर कोई मेरे परिवार कोला गलती होई दी ऐ ते इसी माफ करो।" ते इन्ने चिरै आकाशवाणी होई कि तेरी कन्या मेरे प्रसाद गी छड्डी आई ऐ। ते प्रसाद दी अवज्ञा दे कारण एह्दा पति ऐ जेह्ड़ा, ओह् अदृश्य होई गेआ। ते एह् घर जाइयै पूजा करै ते प्रसाद खा, ते फिर इसी पति दे दर्शन होङन। ते कलावती ने घर आइयै कथा पूरी कीती ते प्रसाद खाद्धा ते आइयै पति दे दर्शन कीते। ते साधु परिवार सहित हर म्हीनै पुन्नेआ दा बर्त करदा रेहा ते संसार दे सारे सुख भोगियै ते अंत च स्वर्ग लोक च गेआ। ते हून चौथा ध्याऽ सुनो। श्री सूत जी बोले, "इक तुंगध्वज नांऽ दा राजा हा, ओह् जंगल च शकार खेढन गेदा हा ते उत्थै गवाले श्री सत्यनारायण भगवान दी पूजा करा दे हे ते राजा अपने घमंड च रेहा, इक बड़ा दे बूह्टे थल्लै बेही रेहा ते उं'दे कोल नेईं गेआ ते उं'दी पूजा च शामल हैन्नी होएआ।" जिसलै प्रसाद देन लगे ते उन्न ओह् प्रसाद बी हैन्नी लेआ। ते जिसलै ओह् घर आया ते उन्न अपना सारा राज्य जेह्ड़ा, ओह् नश्ट पाया। ते ओह् समझी गेआ, भला जेह्ड़ा अ'ऊं भगवान दी पूजा च प्रसाद छड्डी आया, एह् सब ओह्दी बजह कन्नै होएआ। ते ओह् बापस गवालें कोल आया ते भगवान दी पूजा कीती, प्रसाद खाद्धा। ते भगवान दी किरपा कन्नै जि'यां पैह्लें ऐ हा, उ'यां गै राज्य ओह्दा पैह्लें आंगर होई गेआ। ते ओह् राजा बी ओह् बरत करन लगी पेआ। ते लम्बे समें तक उन्न सुख भोगियै ते स्वर्ग लोक दी उसी प्राप्ति होई। ते सुनो पंजमा ध्याऽ। सूत जी आखदे, "जेह्ड़ा इस बरत गी करदा ऐ, भगवान दी किरपा कन्नै धन धान्य और संतान दी प्राप्ति होंदी ऐ।" ते श्री सूत जी आखदे, "जिन्नै पैह्लें एह् बरत कीता, उं'दे दूए जन्म दी कथा सुनो।" जेह्ड़ा शतानंद नांऽ दा ब्रैह्मण हा, ओह् सुदामा बनेआ। ते उल्कामुख नांऽ दा राजा हा जेह्ड़ा, ओह् दशरथ बनेआ। ते साधु वैश्य हा जेह्ड़ा, ओह् मोरध्वज बनेआ। ते महाराज तुंगध्वज ने स्वयं भस्म होइयै मोक्ष दी प्राप्ति कीती ही। बोलो विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी माता की जय।